الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. އާދެ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ އެކަލާނގެ ޛިކުރު ކުރައްވާފައިވާ ޙާދިސާތަކުގެ ތެރެއިން، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަވޭ، މުދަލުގެ ފިތުނާގަ ޖެހި، އަދި އެފަދައިން އެކަމުގެ ސަބަބުން މަގުފުރެދިފަވޭ، އަދި އެފަދައިން މާނައަކީ، އެކަމުގެ ސަބަބުން މީހާ ޙައްޤު މަގުން ގެއްލިގެން ގޮސްފަވާ މީހެއްގެ ވާހަކަ، އާދެ، ޤާރޫނުގެ ވާހަކަ. މިއަދު އަލިއަޅުވާލަން ގަސްތު މިކުރަނީ ޤާރޫނާ ބެހޭގޮތުން. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ސޫރަތުލް ޤަޞަޞްގެ 76 ވަނަ އާޔަތުން ފެށިގެން ގޮސް، 83 ވަނަ އާޔަތުގެ ނިޔަލަށް އެކަލާނގެ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފައިވޭ ޤާރޫނާ ބެހޭގޮތުން. މިގޮތުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޤާރޫނުގެ ވާހަކަ ޛިކުރު ކުރެއްވުމުގެ އެންމެ މުހިއްމު އެއް ފައިދާއެއް ގޮތުގަ ނުވަތަ އެއް ކަމެއް ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން އަންނަނީ، މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މުޝްރިކުންނަށް އެކަލޭގެފާނު ދީނަށް ގޮވާލާ ޙައްޤު މަގު ބަޔާންކޮށްދިނީމާ، މުޝްރިކުންގެ ތެރޭގަ އެ މީހުންގެ ތެރޭގަ ތިބި ޝަރަފްވެރި މުއްސަނދި މީސްމީހުން އެކަލޭގެފާނަށް އެންމެ ބޮޑަށް އިންކާރު ކުރަމުން ދިޔައީ. އެކަލޭގެފާނުގެ ދަޢުވަތަށް އެންމެ ބޮޑަށް އިންކާރުކޮށް، އަދި އެފަދައިން އެކަލޭގެފާނަށް އެންމެ ބޮޑަށް ޖެއްސުންކޮށް، އެކަލޭގެފާނުގެ ދަޢުވަތުގެ ކަންކަމަށް ހުރަސްއަޅާ މި ހުރިހާ ކަމެއް، އަދި އެފަދައިން އޭގެ އިތުރުން އީމާންވާ މީހުންނަށް ދަތިކޮށް އުނދަގޫކޮށް ހަދަމުން ދިޔައީ، އެބައިމީހުންގެ ތެރޭގަވި މުއްސަނދި ފޯރާ ޝަރަފްވެރި މީސްމީހުން. އެހެންވެ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެމީހުންނަށް ރައްދު ދެއްވަވަމުން، އަދި އެފަދައިން އެފަދަ މީސްމީހުންނަށް ޤިޔާމަތް ދުވަހުގަ ހުރި އިހާނަތްތެރިކަމާ، ނިކަމެތިކަމުގެ ވާހަކަތައް އެކަލާނގެ ބަޔާން ކުރައްވަވަމުން، އެކަލާނގެ ވަނީ ޤާރޫނުގެ ވާހަކަ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ. އެއީ، އޭރުގަ ޙަޤީޤަތުގަ ވީ މުޝްރިކުންނަށް އަދި އެފަދައިން ޢާއްމުކޮށް އެންމެހާ މީސްތަކުންނަށްވާ ޢިބްރަތެއްގެ ގޮތުގަ. މިގޮތުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަވަނީ، ޤާރޫނަކީ އެއީ މޫސާގެފާނު ޤައުމުގެ މީހުންގެ ތެރޭގަ ވީ މީހެއްގެ ގޮތުގަ. އެހެން ޤާރޫނު އުޅެފަ ވަނީ މޫސާގެފާނުގެ ޒަމާނުގަ، އަދި އޭނައަކީ ބަނޫ އިސްރާއީލުގެ މީހުންގެ ތެރޭގަ ވި މީހެއް. އެހެން އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލާއިރުގަ، ވިސްނާލާއިރު އަޅުގަނޑުމެން އިނގިންދާނެ، އެ ޒަމާނުގަ، މޫސާގެފާނުގެ ޒަމާނުގަ ބަނޫ އިސްރާއީލުގެ މީހުންނަކީ އެއީ ފިރްޢައުނުގެ އަޅުންގެ ގޮތުގަ ހަދާފަވާ ބައެއް. ފިރްޢައުނުގެ އަނިޔާވެރިކަމުން ބަނޫ އިސްރާއީލުގެ މީހުން ލައްވާ ވަރަށް ބޮޑެތި މަސައްކަތްތައް ކުރުވަމުން ދިޔަ ބައެއް. އެހެންނަމަވެސް، ޤާރޫނަކީ މީ މުއްސަނދިކަން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވެވި ބަނޫ އިސްރާއީލުގެ މީހުންގެ ތެރޭގަ ވި މީހެއް. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޙީ ކުރައްވާފަވަނީ، إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم. ހަމަ ކަށަވަރުން ވެސް ޤާރޫނު ވީ މޫސާގެފާނު ޤައުމުގެ މީހުންގެ ތެރެއިން، މާނައަކީ ބަނޫ އިސްރާއީލުގެ ތެރެއިން. ބަނޫ އިސްރާއީލުގެ މީހުންގެ ތެރެއިން. فبغى عليهم، ފަހެ އޭނާ އެބައިމީހުންގެ މައްޗަށް، މާނައަކީ މޫސާގެފާނު ޤައުމުގެ މީހުންގެ މައްޗަށް އަނިޔާވެރިވެ، ގަދަވެގެންފަވާ ކަމުގަ އެކަލާނގެ ވަނީ ބަޔާން ކުރައްވާފަ. އެހެމާ، ޤާރޫނަކީ ބަނޫ އިސްރާއީލުގެ މީހުންގެ ތެރޭގަ ވި މީހެއް ކަމުގަ ވީ ނަމަވެސް، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނައަށް ދެއްވާފާ މުއްސަނދިކަމާ، އޭނައަށް ދެއްވާފާ ފޯރުންތެރިކަމުގެ ސަބަބުން، އޭނައަކީ ފިރްޢައުނާ އަރިސް މީހެއްގެ ގޮތުގަ އަދި ވެފާވަނީ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނާ އިމްތިޙާނު ކުރެވުމަށްޓަކާ މުއްސަނދިކަން ދެއްވެވި. ކުރީގަ އަޅުގަނޑުމެން ބަޔާންވެ ގޮސްފާނެ ކަހުފް ސޫރަތުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފާ، ދެ ބަގީޗާގެ އަހުލުވެރިންގެ ތެރެއިން، ދެ ބަގީޗާގެ، މާނަ ދެ ބަގީޗާ އެމީހަކަށް ދެއްވެވި މީހާ ވާހަކަ ފަދައިން، ޤާރޫނު ވެސް ވެފަ ވަނީ، އޭނައަށް ލިބިފާވާ މުއްސަނދިކަމާ އެކީގަ، އޭނައަކީ އެއީ ޙައްދު ފަނަޅާ ދިޔަ މީހުންގެ ތެރޭގަ. އެހެމަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނަ ދެއްވާފާ މުއްސަނދިކަން ބަޔާން ކުރައްވަވާ އެކަލާނގެ ވަޙީ ކުރައްވާފަ ވަނީ، وآتيناه من الكنوز، އަދި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އޭނާޔަށް ކަންޒުތަކެއް ދެއްވެވީމެ. މުދަލުގެ ކަންޒުތަކެއް ދެއްވީމޭ، ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. ވަރުގަދަ ވެގެންވާ ޖަމާޢަތެއްގެ ބަޔަށް ނޫނިއްޔާ، އަނެއް ޖަމާޢަތުގެ ބަޔަކަށް ނޫނިއްޔާމު، އެ ކަންޒުތަކުގެ ތަޅުދަނޑި ވެސް އުފުލޭ ކަމުގަ ނުވޭ. އަނެއް އެހާވެސް ގިނަ ކަންޒުތަކެއް، އެހާ ގިނަ މުދާތަކެއް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނަ ދެއްވެވި. އެހެންކަމުން އޭނާ ވެފާ ވަނީ، އޭނަ ލިބިފާވާ މުއްސަނދިކަމުގެ ސަބަބުން އޭނަގެ ނިކަމެތިކަން އޮޅި، އަދި އެފަދައިން އެ މުދާތަކަށް ހެއްލި، އަދި އެފަދައިން އޭނާ، އޭނާގެ އަޚްލާގު ގެއްލިގެން ގޮސް ބޮޑާ ކިބުރުވެރި މީހެއްގެ ގޮތުގަ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނާއަށް މި ދެއްވާފާ އިމްތިޙާނު، މި އިމްތިޙާނު އޭނާ ޙަޤީޤަތުގަ ފެއިލް ވެފަވަނީ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ އޭނާގެ އެ ބޮޑާކަމާ އަނިޔާވެރިކަމުގެ ވާހަކަ. އެހެންމަ އޭނާ އެ ބޮޑާކަމުގެ ސަބަބުން ގޮސް فبغى عليهم، އޭނާގެ ޤައުމުގެ މީހުން، ބަނޫ އިސްރާއީލުގެ މީހުންގެ މައްޗަށް އޭނާ ގަދަވެގަނެ، އޭނާ އެމީހުންގެ މައްޗަށް އަނިޔާވެރިވެ، އޭނާގެ ބޮޑާކަން ދައްކަމުން ދިޔަ. ކޮންމެއަކަސް މި ޙާލަތުގަ އޭނަ ވަނިކޮށް، އޭނައަށް އިރުޝާދު ދީ، އޭނައަށް ރަނގަޅު މަގު ބަޔާންކޮށްދިނުމަށްޓަކާ، އެ ޤައުމުގަވާ ޢިލްމު ލިބިފާވާ މީހުން އޭނައަށް ނަޞޭޙަތްތެރިވަމުން ދިޔަ، ބަނޫ އިސްރާއީލްގެ ތެރޭ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަނީ، މާނަ އެ ޤައުމުގަ ވި، މާނަ ބަނޫ އިސްރާއީލްގެ ތެރޭގަ ވި ޢިލްމު ލިބިފާ ހެޔޮ ރަނގަޅު ދަންނަ މީސްމީހުން، ރަނގަޅު ގޮތް ދަންނަ، ރަނގަޅު ގޮތުގަ ތިބި މީހުން، އެބައިމީހުން ނުކުމެ، އޭނަޔަށް ވަޢުޡު އިރުޝާދު ދިނުމަށް މަސައްކަތްކޮށްފައި. އެ ނުކުތް މީހުން ފަސް ކަމަކަށް އޭނައަށް އިރުޝާދު ދީފަވާކަން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާން ކުރައްވާފަ. ފަސް ކަމަކަށް. މި ފަސް ކަމަކީ މީ ޙަޤީޤަތުގަ މުދާ ލިބިފަވާ މީހެއް ކަމުގަ ވަނީނަމަ، ވިސްނާލަން ޖެހޭ ފަސް ކަމެއް. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަނީ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަ، ބަނޫ އިސްރާއީލްގެ ތެރެއިން ހެޔޮ ރަނގަޅު ގޮތް ދަންނަ މީސްމީހުން ނުކުމެ، ޤާރޫނަށް ދިން ނަޞޭޙަތުގެ ތެރެއިން އެކަލާނގެ ވަނީ ބަޔާން ކުރައްވާފަ ފަސް ކަމެއްގެ ވާހަކަ. މިގޮތުން އެބައިމީހުން ޤާރޫނާ މުޚާޠަބުކޮށް ބުނެފަވާ އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކީ އެއީ، لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. އެހެން ތި ލިބިފަވާ މުދާވެރިކަމާ ތި ކަންކަމަށް ބޮޑާވެ، ކިބުރުވެރިވެ، އެކަމުގެ މައްޗަށް އުފާކުރާ މީހެއްކަމުގަ ނުވާށޭ. إن الله لا يحب الفرحين، ހަމަކަށަވަރުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެގޮތަށް ބޮޑާވެގެން، އެގޮތަށް އުޅޭ މީހުން ދެކެ ލޯބިވޮޑިގަންވާ ފަރާތެއް ނޫން. އެހެންމަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ލޯބިވޮޑިގެނެއް ނުވެޔޭ. އެހެންމަ އެންމެ ފުރަތަމަ އެއްކަމަކީ އެއީ، މުދަލެއް ލިބިއްޖެ ކަމުގަ ވަނީނަމަ، އެކަމަށް ބޮޑާ ނުވުން. އެހެންވެ، ޤާރޫނަށްވެސް އަދި ނަޞޭޙަތް ދެވިފަވަނީ، لا تفرح، ތިބާ ތިގޮތަށް އުފާކޮށް ނަހަދާށޭ ތި މުދަލުގެ މައްޗަށް. އޭގެ ސަބަބުން ބޮޑާވެ، މީހާ މަގުއޮޅި، މަގުގެއްލޭ މީހެއްކަމުގަ ނުވާށޭ. އެންމެ ފުރަތަމަ ނަޞޭޙަތަކީ އެ ނަޞޭޙަތް. އެހެމަ ދުނިޔޭގެ މި ޙަޔާތުގަ މި ލިބޭ މުދަލާ މި އެއްޗިއްސަކީ ގެއްލިގެން ދާނެ އެއްޗިއްސެއް. ގެއްލި ހަލާކުވެގެން ދާނެ އެއްޗިއްސެއް. އެކަމުގެ މައްޗަށް އުފާވެ މީހާ، އެކަމުގެ މައްޗަށް މީހާ ބޮޑާވެ، މީހާގެ ނިކަމެތިކަން އޮޅި، އެހެން މީހުންގެ މައްޗަށް އަނިޔާވެރިވެ، އެގޮތަށް ކަންތައް ނުކުރާށޭ. ދެވަނަ ކަމެއްގެ ގޮތުގަ އެބައިމީހުން ބަޔާންކޮށްފަ ވަނީ، وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. އެހެންމަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ތިބާ ތި ދެއްވާފަ މުއްސަނދިކަމުން އެދޭށޭ އާޚިރަތުގެ ދެއްވުމަށް. އާޚިރަތުގެ ދެއްވުމަށް. އެހެންމަ ދުނިޔޭގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ލިބިފަވާ ކޮންމެ އެއްޗެއް، އެ އެއްޗަކުން އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭނީ، އުޚްރަވީ ޙަޔާތުގެ ކާމިޔާބު އަޅުގަނޑުމެން ޙާޞިލު ކުރުމަށް. ލިބިފަވާ މުއްސަނދިކަމެއްކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ދެވިފަވާ ރިޒްޤެއްކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ލިބިފަވާ ބާރުވެރިކަމެއްކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އަދި މިފަދައިން ލިބިފަވާ ޢިލްމެއްކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ލިބިފަވާ ޞިއްޙަތެއްކަމުގަ ވީނަމަވެސް، މި ކޮންމެ ކަމަކުން މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭނީ އުޚްރަވީ ޙަޔާތް ކާމިޔާބު ކުރެވޭތޯ. މި ދުނިޔަވީ ޙަޔާތަކީ މީ އުޚްރަވީ ޙަޔާތަށްޓަކާ ގޮވާން ކުރާ ބިމެއް ފަދަ ތަނެއް މި ދުނިޔަވީ ޙަޔާތަކީ. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ގޮވާން ކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން އެ އިންދާ ގަހެއް، އެ އެއްޗެއްގެ ފައިދާ އުޚްރަވީ ޙަޔާތު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރާނެ. އެހެން މި ދުނިޔަވީ ޙަޔާތަކީ މީ އަޅުގަނޑުމެން އުޚްރަވީ ޙަޔާތުގެ ކާމިޔާބަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ތައްޔާރުކުރާ ބިމެއް ފަދަ ތަނެއް މީ. މިއަދު ރަނގަޅަށް ހެޔޮ ރަނގަޅު ގޮތުގަ ގޮވާންކޮށް ހަދައިފި މީހަކަށް އުޚްރަވީ ޙަޔާތުގަ ކާމިޔާބު ލިބޭނެ. މާނައަކީ މިއަދު ދުނިޔޭގަ އުޅޭއިރުގަ ހެޔޮ ރަނގަޅު ހެޔޮ ޢަމަލުތައް ކުޅަ މީހަކަށް އުޚްރަވީ ޙަޔާތުގަ ކާމިޔާބު ލިބޭނީ. ރަނގަޅު ނަތީޖާއަކާ ހިސާބަށް، ކާމިޔާބަކާ ހިސާބަށް އޭނަ ވާސިލުވެވޭނީ. އެހެންވީމާ، އެ ޤައުމުގަ ތިބި ޢިލްމު ލިބިފާވާ މީހުން ޤާރޫނަށް މި ނަޞޭޙަތްތެރިވަނީ، އެހެމާ ތިބާޔަށް ތި ލިބިފާވާ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ތިބާޔަށް ތި ދެއްވި ތަކެތި، އެ ތަކެތި ބޭނުންކޮށްގެން އުޚްރަވީ ޙަޔާތަށް އެދޭށޭ. އެހެމަ އުޚްރަވީ ޙަޔާތުގެ ފަލާޙާ ކާމިޔާބަށް އެދޭށޭ. އެއީ ޙަޤީޤީ ދިރިއުޅުމަކީ. އެއީ ޙަޤީޤީ ކާމިޔާބަކީ. އެހެމަ ދުނިޔޭގަ މި ލިބިފާވާ އެއްޗަކީ މި ދާނެ ނެތި، ނެތި ދާނެ ތަކެއްޗެއް. އެހެމަ އެތަކެތި ހެޔޮ ރަނގަޅު ގޮތުގަ ބޭނުންކޮށްގެން އުޚްރަވީ ޙަޔާތަށް އެދޭށޭ. އުޚްރަވީ ޙަޔާތު ކާމިޔާބު މީހަކަށް އެދޭށޭ. ތިންވަނަ ނަޞޭޙަތެއްގެ ގޮތުގަ ބަޔާން ކުރާނެ، މި ބަޔާންކޮށްފަވަނީ، ولا تنس نصيبك من الدنيا. އަދި ދުނިޔޭގަ ތިބާގެ ނަޞީބު މަތިން ތިބާ ހަނދާން ނައްތާނުލާށޭ. އެހެމަ ހަމައެކަނި އުޚްރަވީ ޙަޔާތަކަށް ނޫނޭ. ދުނިޔަވީ ޙަޔާތުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވާފާ ދެއްވެވުމަށް ވެސް އެދޭށޭ. އެކަމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރާށޭ. އެހެން އެކަމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކޮށްގެން، ދުނިޔެ ވެސް ހޯދުމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކޮށްގެން، އެގޮތުގެ މަތީ ކުރިޔަށްދާށޭ. އެހެން ދުނިޔެ ހޯދުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭނީ، އުޚްރަވީ ޙަޔާތަށް ގެއްލުން ނުވާ ގޮތަށް، އުޚްރަވީ ޙަޔާތު ކާމިޔާބު ލިބޭ ގޮތަށް، އަދި މިފަދައިން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ހުއްދަ ކުރައްވާފާ ގޮތުގެ މަތީގަ. އެހެން އެގޮތަށް އެދޭށޭ. އެހެންވެ، ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭނެ ގޮތުގެ މިސާލެއް ގޮތުގަ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، ތިބާ ދުނިޔޭގަ ޢަމަލު ކުރާއިރު ޢަމަލު ކުރާށޭ، އަބަދުސް ދުނިޔޭގަ ހުންނާނެ ކަމަށް ވިސްނައިގެން. އަބަދުސް ދުނިޔޭގަ ހުންނާނެ ކަމަށް ވިސްނާގެން މަސައްކަތް ކުރާށޭ. އަދި އެފަދައިން އާޚިރަތަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރާށޭ، މާދަމާވެސް މަރުވެގެން ދާން ޖެހޭނެ ކަމަށް. އެހެން މި ދެގޮތަށް މަސައްކަތް ކުރާށޭ. އެހެމަ ބައެއް މީހުން ވާގޮތަކީ، ދުނިޔަވީ ޙަޔާތުގަ ކާމިޔާބު ނޭދި، އެއްވެސް ގޮތަކަށް ނޭދި، ދުނިޔަވީ ޙަޔާތުގެ މަތިން އެއްކޮށް ހަނދާން ނައްތާލާނެ. އެހެމަ އޭގެ ބަދަލުގަ މަސައްކަތް ކުރާށޭ، ދުނިޔެ އާރާސްތު ކުރުމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރާށޭ، އަބަދު ދުނިޔޭގަ އުޅޭނެ ކަމަށް ވިސްނާގެން. ތިމަންނަ ދެން މަރުވެގެން ދިޔާމަ ހިސާބު ނިމުނީ ނޫން ހެއްޔޭ؟ އެގޮތަށް ވިސްނާލުމުގެ ބަދަލުގަ ދުނިޔޭގަ އަބަދު ހުންނާނެ ކަމަށް ވިސްނާގެން، ދުނިޔެ ހެޔޮ ރަނގަޅު ގޮތުގަ އާރާސްތު ކުރުމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރާށޭ. އަދި އެފަދައިން އެއާއެކުގަ ވިސްނާށޭ، އާޚިރަތަށްޓަކާ މާދަމާވެސް ތިމާ މަރުވެދާނެކަން. އެހެން އާޚިރަތަށްޓަކާ އެފަދައިން އެހެމަ ދެދުނިޔެ ހޯދުމަށްޓަކާ އެފަދައިން މަސައްކަތް ކުރާށޭ. އެހެމަ މި ބަނޫ އިސްރާއީލުގެ ތެރެއިން ޢިލްމު ލިބިފަވި ހެޔޮ ރަނގަޅު ވިސްނުން ހުރި މީހުން ޤާރޫނަށް މި ނަޞޭޙަތްތެރިވަނީ، އެހެމަ ދުނިޔަވީ ގޮތުން ތިބާ ހޯދަންވާ އެއްޗެއް ތިބާ ހޯދާށޭ. އެ ނަސީބު ލިބިގަންނާށޭ. އެކަން މަތިން ހަނދާން ނައްތާނުލާށޭ. ހަތަރުވަނަ ކަމެއްގެ ގޮތުގައި އެބައިމީހުން ނަޞޭޙަތްތެރިވެފަވަނީ، "وأحسن كما أحسن الله إليك." ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ތިބާޔަށް އިޙްސާންތެރިވެވޮޑިގެންނެވި ފަދައިން، ތިބާ އެހެނިހެން މީސްތަކުންނަށް އިޙްސާންތެރިވާށޭ. މި ލިބިފާވާ މުދަލެއްގެ، އަނެއް ލިބިފާވާ މުދަލަކުން އޭތި ހޭދަކުރާށޭ. ފަޤީރުންނަށް، މިސްކީނުންނަށް، ނިކަމެތިންނަށް. އެހެން އޭތި މަނާ ނުކުރާށޭ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ތިބާޔަށް އެތަކެތި ދެއްވި ފަދައިން، އެ މުދާވެރިކަން ދެއްވި ފަދައިން، ތިބާވެސް އެ މުދަލުން ހޭދަކުރާށޭ. އޭރުން ހަގީގަތުގަ ފައިދާ ލިބޭނެ. އެހެމަ މުދަލަކީ އެއީ އަޅުގަނޑު މި ހޭދަކުރަން ޖެހޭ އެއްޗެއް. މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘްގަ ބަޔާން ކުރައްވާފާ ފަދައިން، އަހަރެމެންނަށް ދުނިޔޭގަ ފައިދާ ކުރާނެ އެއްޗަކީ، ހަމައެކަނި އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ﷲ އަށްޓަކާ ހޭދަކުރި އެއްޗެއް. އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ކައިބޮއި އުޅުނު އެއްޗެއް. އެއީ ފައިދާ ކުރާނެ އެއްޗެއް. މާދަމާ މަރުވި ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އެ މުދާތައް ދާނެ އެކަމަށް އެހެން ބައެއްގެ އަތްމައްޗަށް. އެހެން ބައެއްގެ އެއްޗަކަށް އެ މުދާ ވެގެން ދާނެ. އެހެމާ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ﷲ އަށްޓަކާ ހޭދަކުރި އެއްޗެއް، ކޮށްފަވާ ޒަކާތެއް، ދީފަވާ ޞަދަޤާތެއް، ކޮށްފަވާ ހޭދައިން، އެއީ ޙަޤީޤަތުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޙަޟްރަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭގެ ހެޔޮކަން ފެންނަން އޮންނާނެ އެއްޗެއް. އެހެމާ ޤާރޫނަށް މި ނަޞޭޙަތްތެރިވަނީ، "وأحسن كما أحسن الله إليك." އެހެމާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ތިބާއަށް އިޙްސާންތެރި ފަދައިން ތިބާވެސް އިޙްސާންތެރިވާށޭ މީސްތަކުންނަށް. ފަސްވަނަ ކަމެއްގެ ގޮތުގަ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، ފަސްވަނަ ކަމަކީ ބަޔާން ނަޞޭޙަތްތެރިފާ ފަސްވަނަ ކަމަކީ، "ولا تبغ الفساد في الأرض." ބިންމަތީގަ ފަސާދަ ނުފައްދާށޭ. ބިންމަތި ފަސާދަ ނުކުރާށޭ. މާނައަކީ ބިންމަތީގަ އަނިޔާވެރިކަމާ، ފާފަތައް ފަތުރާ، އެފަދަ ކަންކަން ނުކުރާށޭ. "إن الله لا يحب المفسدين." ހަމަކަށަވަރުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފަސާދަ ކުރާ މީހުންދެކެ ލޯބިވޮޑި ނުގަންނަވައޭ. އެހެމަ މި ކަންކަމަށް ވަނީ ނަޞޭޙަތް ދެވިފަ، ނަޞޭޙަތްތެރިވެފަ. މި ފަސް ކަމަށް މި ވަނީ އަދި ނަސޭހަތް ދެވިފަ. އެހެންނަމަވެސް ސުވާލަކީ، މި ނަސޭހަތްތަކުން ޤާރޫނަށް ފައިދާ ކުރިތޯ؟ އޭނާ ޤައުމުގެ މީހުންގެ ތެރެއިން ހެޔޮ ރަނގަޅު ވިސްނޭ މީހުން ވަޢުޡުދީ، އިރުޝާދުދީ، ނަސޭހަތްތެރިވީމަ، އޭނާ އެކަމަކުން ފައިދާއެއް ނުކުރި. އޭނާ މި އޭގެ ޖަވާބުގަ އޭނަ ކީކޭތޯ މިބުނަނީ؟ قال إنما أوتيته على علم عندي. އޭނަ މިބުނަނީ، ތިމަންނަ މި ލިބިފާވާ ތަކެތި، ލިބިފާވާ މުއްސަނދިކަން ލިބިފާ މިވަނީ، ތިމަންނަ ލިބިފާވާ ޢިލްމެއްގެ ސަބަބުން. ތިމަންނަ ވިސްނާގެން، ތިމަންނަގެ ވިސްނުންތެރިކަމުން، ތިމަންނަ ލިބިފާވާ ޢިލްމެއްގެ ސަބަބުން، ތިމަންނަގެ ބުއްދި ބޭނުންކޮށްގެން، ތިމަންނަ ކުރި މަސައްކަތަކުންނޭ މި މުދާވެރިކަން ތިމަންނަ ލިބިފަވަނީ. އެހެން އޭނަ ވިސްނުނީ އެއީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވި އެއްޗެއް ނޫން ކަމުގަ، އެއީ އޭނަ އަމިއްލަ އޭނަ ހޯދި އެއްޗެއް ކަމުގަ. އެހެންނަމަސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނަގެ ހާދިސާ ފައްޓަވަމުން އެކަލާނގެ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، وآتيناه من الكنوز. ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އޭނައަށް ދެއްވެވީމެ ކަންޒުތަކެއް މުދަލުގެ. އެހެން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ދެއްވެވީމެ އޭނާޔަށް. އެހެންނަމަސް އޭނާ މި ގަބޫލު ކުރަނީ އެއީ، އޭނާއަށް ލިބިފާވާ ޢިލްމެއްގެ ސަބަބުން ހަމައެކަނި ލިބުނު ތަކެތި ކަމުގަ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނައަށް ދެއްވެވި އެއްޗެއް ނޫން ކަމުގަ. ރިޒްގަކީ އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މިލްކެއް. އެކަލާނގެ އެދިވޮޑިގެންނެވި ފަރާތަކަށް އެކަލާނގެ ރިޒްގު ތަނަވަސްކޮށްދެއްވަވާ، ރިޒްގު ދެއްވަވާ. ކޮންމެއަކަސް މިގޮތުގެ މަތީގަ އޭނާ އުޅެމުން ދިޔައީ. ކޮންމެއަކަސް އޭނަގެ ބޮޑާކަން އޭނާ ދައްކަމުން ދިޔައީ. އޭނަގެ މުދަލަކީ އެއީ އޭނަގެ އެއްޗެއް ކަމުގަ ދެކި އޭނާ އުޅެމުން ދިޔައީ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ރައްދު ދެއްވާ އެކަލާނގެ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون. އޭނަ ނޭނގެނީ ހެއްޔޭ؟ އޭނަގެ ކުރީގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެހެން ގަރުނުތަކުގަ، އެހެން ޒަމާންތަކުގަ ވަނީ ބަޔަކު ހަލާކުކުރައްވާފައި ވަނީ. من هو أشد منه قوة، އޭނައަށްވުރެން ވަރުގަދަ މީސްމީހުން. وأكثر جمعا، އަދި އޭނައަށްވުރެން މުދާ ގިނަ މީސްމީހުންވެސް. ހަމަ އޭނައަށް ނޭނގެނީހޭ އެކަން؟ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭގެ ކުރީގެ އުއްމަތްތަކުގަ ވަނީ އޭނައަށްވުރެން މާ މުއްސަދި މީސްމީހުން ލައްވާފަ. މާ ވަރުގަދަ މީހުން ލައްވާފައި ވަނީ. އެހެންނަމަވެސް އެބައިމީހުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ހަލާކު ކުރެއްވިކަން އޭނައަށް ނޭނގެނީ ހެއްޔޭ؟ ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. އެހެން މުޖްރިމުން ކޮށްފަވާ ކަންތައްތަކާ މެދުގަ ސުވާލު ކުރުމެއް ނުވޭ. މާނައަކީ އެބައިމީހުން ކޮށްފަވާ ކަންތައްތައް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މޮޅަށް ދެނެވޮޑިގެންވޭ. އެބައިމީހުން ޢަމަލު ކުރީ ކިހިނެއްކަމާ މި ކަންކަން. އެހެންކަމުން ޤާރޫނުގެ މި ކަންކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޙާދިސް މި ކަމުން އަޅުގަނޑުމެން އެނގެންދާ ކަމަކީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޙަޤީޤަތުގަ މީހަކަށް މުދަލެއް ފައިސާއެއް ދެއްވައިފި ކަމުގަ ވަނީ ނަމަ، އެއަށްވުރެ މާ ވަރުގަދަ މީހުން އޭގެ ކުރީގަ އެކަލާނގެ ވަނީ އެފަދަ މުދާވެރިކަމާ ފައިސާވެރިކަން ވަނީ ދެއްވާފަ. މާ އެމީހުން މިއަދަކު ނެތް. އެމީހުންގެ އަސަރެއްވެސް މިއަދު އަނެއްހެން ބުނާނަމަ ނެތް. އެމީހުންގެ މުދަލާ ފައިސާއިން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ އެ އަޖަލު އައިސް ޖެހުމުން އެކަމުން އެބައިމީހުން ސަލާމަތެއް ނުވި. އެހެންވީމަ އެކަމާ މެދުގަ ވިސްނުމަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ. ކޮންމެއަކަސް އޭނަގެ މުއްސަނދިކަމާ، އޭނަގެ ފޯރުންތެރިކަމާ، އޭނަގެ ޒީނަތްތެރިކަމުގެ ތެރެއިން ކަންތައްތައް ވެގެން ދިޔައީ، އެ ޤައުމު ބަނޫ އިސްރާއީލުގެ ތެރޭގަ ދެ ވައްތަރެއްގެ ބަޔަކު އުޅެމުން ދިޔަ. އޭނަގެ މުއްސަނދިކަމާމެދު ދެ ގޮތަކަށް ދެކެމުން ދިޔަ ބައެއް. އެއްބަޔަކީ އެއީ، އޭނަގެ މުއްސަނދިކަން ފެނި، އޭނަގެ މުއްސަނދިކަމަށް ހިތްކިޔަމުން ދިޔަ ބައެއް. އޭނަގެ ލިބިފާވާ ކަހަލަ މުއްސަނދިކަމެއް ލިބުމަށް އެދެމުން ދިޔަ ބައެއް. އޭނަ ފަދަ މީހަކަށް ވާނެ ނަމަ، ކިހާ ރަނގަޅުހޭ، ކިހާ މޮޅުހޭ، އޭނައަކީ ކިހާ ނަސީބުވެރިއެއް ހެއްޔޭ، މިގޮތަށް ދެކެމުން ދިޔަ ބައެއް. އަނެއް ބަޔަކީ އެއީ، އޭނަގެ މުދާވެރިކަމަކީ އެއީ ފިތުނައެއްކަމަށް، އެއީ އޭގެ ސަބަބުން އޭނާ އިމްތިޙާނު ކުރެވި، އޭގެ ސަބަބުން އޭނާ އޭގެ ސަބަބުން ހަލާކުވެގެން ދާނެ ކަމަށް ދެކުނު ބައެއް. އެހެން މި ދެބައިމީހުން އެ ޤައުމުގެ ތެރޭގަ އައިސްފަވަނީ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަނީ، ޒީނަތުގެ ދުވަހުގަ އޭނާ ޒީނަތްތެރިވެގެން، އޭނާ ނުކުތް ދުވަހެއްގަ ފެނުނު ހިނދުގަ އެ ޤައުމުގެ ތެރެއިން ކުރިން ދެންނެވި ގޮތަށް، އޭނަ ފަދަ މުއްސަދިކަމެއް ލިބޭނެ ނަމައޭ ހިތާ އުޅުނު މީސްމީހުން މިބުނަނީ. އެބައިމީހުންގެ ވާހަކަ ކަލާނގެ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، قال الذين يريدون الحياة الدنيا، އެބައިމީހުންގެ ތެރެއިން ދުނިޔެވީ ޙަޔާތް، ދުނިޔެވީ ދިރިއުޅުން، ދުނިޔެވީ މުއްސަދިކަން ބޭނުންވެގެން އުޅުނު މީހުން ބުންޏޭ، يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. ތިމަންމެންނަށްވެސް ޤާރޫނަށް އެ ދީފާވާ ފަދަ މުއްސަނދިކަމެއް ތިމަންމެންނަސް ލިބޭނަމޭ. އޭނަޔަކީ އެއީ ހަމަކަށަވަރުން އޭނަޔަކީ އެއީ ބޮޑުވެގެންވާ ނަސީބުވެރިއެކޭ. ބޮޑުވެގެންވާ ނަސީބުވެރިއެކޭ އޭނަޔަކީ. އެހެން އެފަދަ ކަމެއް ތިމަންމެންނަސް ލިބޭނަމޭ. އެހެން އެކަމަށް އެމީހުން އެދެމުން ދިޔަ، އެފަދަ މުއްސަނދިކަމެއް ލިބުމަށް، އޭނަ ފަދަ މީހެއްގެ ގޮތުގަ ވުމަށް. އެހެންނަމަވެސް، ދެވަނަ ބައިމީހުން، އެބައިމީހުން މިބުނަނީ ވިސްނުންތެރި، ޢިލްމު ލިބި ހެޔޮ ރަނގަޅު ގޮތުގަ ތިބި މީހުން. އެބައިމީހުންގެ ވާހަކަ ކަލާނގެ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، وقال الذين أوتوا العلم، އެބައިމީހުންގެ ތެރެއިން ޢިލްމު ދެއްވިފަވާ މީހުން، އެބައިމީހުން ބުންޏޭ، ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. އެބައިމީހުން ބުންޏޭ، ތިބައިމީހުންނަށް ހުރި ހަލާކެއްގެ ބޮޑުކަމާއި، މާނަ ތިބައިމީހުން ހުރި ހިތާމައެއްގެ ބޮޑުކަމާއި، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މި ޙަޟްރަތުން ލިބޭނެ، އެކަލާނގެ ޙަޟްރަތުން ލިބޭނެ ޘަވާބާ ދަރުމަ މާ ހެޔޮކަން ބޮޑުވެގެންވޭ އެއަށްވުރެ. އެއީ އެކަލާނގެ އީމާންވެ ޞާލިޙް ޢަމަލު ކުރާ މީހުންނަށޭ. އެހެން އީމާންވެ ޞާލިޙް ޢަމަލު ކުރާ މީހުންނަށް އެކަލާނގެ ޙަޟްރަތުގަވާ ޘަވާބާ ދަރުމަ މާ ހެޔޮކަން ބޮޑޭ. އެ ދީފާވާ ވަގުތީ މުއްސަނދިކަމަކަށް ވުރެ މާ ހެޔޮކަން ބޮޑުވެގެންވޭ. ولا يلقاها إلا الصابرون. އެ މަތިވެރިކަން، އެކަލާނގެ ޙަޟްރަތުގައިވާ ޘަވާބާ ދަރުމަ ނުލިބޭނެ ކެތްތެރިންނަށް ނޫނިއްޔާ. މި ދުނިޔެމަތީގަ ކެތްތެރިވާށޭ ކިޔަނީ. މި ދުނިޔެމަތީގަ ޒީނަތްތަކަށް މީހާ ހެއްލިގެން ގޮއްސި ކަމުގަ ވަނީނަމަ، ކެތްތެރި ނުވެވި ހެއްލިގެން ގޮއްސި ކަމުގަ ވަނީނަމަ، އެ ޘަވާބާ ދަރުމައެއް ނުލިބޭނެ. އެހެން އެއީ ދުނިޔޭގަ މި ދިމާވާ، ދުނިޔޭގަ މި ފެންނަ އެފަދަ މަގުފުރެދުންތަކާ، އެފަދަ ހެއްލުންތަކުން މީހާ ކެތްތެރިކަމާއެކީ އެކަންކަމުން ދުރުހެލިވެގެން ތިބޭ މީހުންނަށޭ އެކަލާނގެ ޙަޟްރަތުގައިވާ މަތިވެރި ޘަވާބާ ހެޔޮކަން ލިބޭނީ. ކެތްތެރިވާށޭ. ކޮންމެއަކަސް ކަންތައްތައް ވެގެންދިޔަ ގޮތް ވިސްނާލާ، މި އެއްވެސް ކަމަކުން ޤާރޫނަކަށް ފައިދާއެއް ނުކުރި. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނަގެ އަނިޔާވެރިކަމާ، އޭނަގެ ބޮޑާކަމުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މީސްތަކުންނަށްވާ ޢިބްރަތެއްގެ ގޮތުގަ އޭނަ ލެއްވެވި. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނަ ހަލާކު ކުރެއްވެވި. އެކަލާނގެ ވަޙީ ކުރައްވާފަނީ، فخسفنا به وبداره الأرض. ފަހެ ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އޭނަޔާ އޭނަގެ ގަނޑުވަރުތައް، އޭނަގެ ގަނޑުވަރު، އޭނަގެ އުޅުނު ގެޔާ ހުރިހާ އެއްޗެއްގެ، އޭނަގެ މުދަލާ ހުރިހާ އެއްޗަކާ އެކީގަ ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ބިމުގެ އަޑިއަށް އަދި މި އަދި ގަނބަވާލެއްވީމެ. ބިމުގެ އަޑިއަށް ގަނބަވާލެއްވެވީމެ. އޭނަޔާ، އޭނަގެ މުދަލާ، އޭނަގެ ގޯތި ގެދޮރު ހުރިހާ އެއްޗަކާ އެކީގަ. فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله. ﷲ ފިޔަވާ އޭނަ ނަޞްރު ދޭނެ އެއްވެސް މީހަކު ނެތޭ. އެއްވެސް ބަޔަކު ނެތޭ. ކޮބާހޭ އޭނަގެ އަޢުވާނު، ކޮބާހޭ އޭނަގެ މުއްސަނދިކަމުން އެދި އުޅުނު މީހުން؟ އެއިން އެއްވެސް މީހަކު ނެތޭ އޭނަޔަށް ނަޞްރުވެރިވާނެ، އޭނަ ނަޞްރު ދޭނެ. وما كان من المنتصرين. އަދި އޭނާ ވެފާ ވަނީ ނަޞްރު ލިބިފާވާ މީހުންގެ ތެރެއަކު ނޫނޭ. އޭނައަކަށް ނަޞްރެއް ނުލިބުނޭ. ހަމަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކޯފާ އައިސް، އޭނަގެ މުދަލާ، އޭނަގެ މުދާތަކާ، އޭނަގެ ގެޔާ ހުރިހާ އެއްޗެއް އޭނަޔާ އެކީގަ ބިމުގެ އަޑިއަށް ގަނބަވާލެއްވި އިރުގަ އޭނަ ނަޞްރު ދޭނެ، އޭނަޔަށް އެހީތެރިވެދޭނެ އެއްވެސް މީހަކު ނެތޭ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ބަޔާން ކުރައްވާފައި. ކޮންމެއަކަސް އޭނަ މީސްތަކުންގެ ކުރިމަތީގަ އޭނަގެ ގޯތި ގެދޮރު އެއްކޮށް ހަލާކު، އޭނަ ހަލާކުވެގެން ދިޔައީ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެހެން މީހުންނަށްވާ ޢިބްރަތެއްގެ ގޮތުގަ އޭނަ ލެއްވެވި. އެހެން ނިކަ ވިސްނާލައްވާ އިއްޔެގަ އޭނަ ފަދަ މީހަކަށް ވުމަށް އެދުނު މީހުންގެ ޙާލަތު. އިއްޔެ އެމީހުން ބުނީ ތިމަންމެންނަކީ ޤާރޫނަށް ލިބިފާވާ ފަދަ މުއްސަނދިކަމެއް ލިބިފައިވާ ބައެއްކަމުގަ ވާނަމަ ތިމަންމެން ކިހާ ރަނގަޅު ހެއްޔެވެ؟ އޭނައަކީ ބޮޑު ނަސީބުވެރިއެކޭ، ވަރަށް ބޮޑު ކާމިޔާބުވެރިއެކޭ އޭނައަކީ. އެގޮތަށް ބުނި މީސްމީހުން ޙާލަތު ވިސްނާލާ، އެކަލާނގެ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس. އިއްޔެގަ އޭނަޔާ އެއް މަކާނެއް، އެއް މަޤާމެއްގަ ވުމަށް އެދުނު މީސްމީހުން، އެބައިމީހުން ބުންޏޭ، يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެކަލާނގެ އިރާދަ ކުރެއްވި އަޅަކަށް އެކަލާނގެ ރިޒްޤު ތަނަވަސްކޮށްދެއްވަވައި. ރިޒްޤު ތަނަވަސްކޮށްދެއްވަވައި. لولا أن من الله علينا، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަހަރެމެންގެ މައްޗަށް ދަރުމަވަންތަވެރިވެވޮޑި ނުގެންނެވި ނަމަ، لخسف بنا، ތިމަމެންނާ އެކީހޭ އެކަލާނގެ ގަނބަވާލައްވަވާނެ. ويكأنه لا يفلح الكافرون. ކާފިރު މީސްމީހުންނަކަށް ކާމިޔާބެއް ނުލިބޭނެ. ހަމަ އިއްޔެގަ ޤާރޫނު ވަރުގެ ބޮޑު މީހަކު ނެތިގެން، އޭނަ ވަރުގެ ނަސީބުވެރިޔަކު ނެތިގެން، އޭނަ ވަރުގެ ކާމިޔާބު ލިބިފަވާ މީހަކު ނެތިގެން، އޭނަ ފަދަ މަޤާމެއް ލިބުމަށް އެދި އެދި ތިބި މީސްމީހުން، އެހެންނަމަސް އެމީހުންގެ ލޯ ކުރިމަތީގަ ޤާރޫނަށް ވެގެންދިޔަ ގޮތް ފެނުނު ހިނދުގަ، އެމީހުންގެ ދުނިޔަވީ އެ އެދުންތައް ގޮސް، ދުނިޔަވީ ޙަޤީޤަތް އެމީހުންގެ ލޯ ކުރިމަތީން އެމީހުންނަށް ފެނިގެންދިޔަ. އެހިނދު އެބައިމީހުން މި ބުނަނީ މި ފަދަ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ އިރާދަ ކުރެއްވި އަޅަކަށޭ އެކަލާނގެ ރިޒްޤު ދެއްވަނީ. އެކަލާނގެ ބާރުގެ ދަށުގަވާ އެއްޗެކޭ ރިޒްޤަކީ އެއީ. ރިޒްޤަކީ އެކަލާނގެ ބާރުފުޅުގެ ދަށުގަވާ އެއްޗެކޭ. އެކަލާނގެ އިރާދަ ކުރެއްވި އަޅަކަށް އެކަލާނގެ ރިޒްޤު ދެއްވަވަނީ. ބައެއް ފަހަރަށް އެކަލާނގެ ރިޒްޤު އެކަލާނގެ ތަނަވަސްކޮށް ދެއްވަވާ މީސްތަކުން އިމްތިޙާނު ކުރެއްވުމަށްޓަކާ. ކިހިނެއްތޯ އެ ރިޒްޤަށް އެމީހުން ހަދަނީ؟ މުދާވެރިކަން ދެއްވަވާ، ބާރުވެރިކަން ދެއްވަވާ، ފުރިހަމަ ޞިއްޙަތު ދެއްވަވާ، ޢިލްމު ދެއްވަވާ، މިގޮތަށް ގޮސް އެކި އެކި ރިޒްޤު އެކަލާނގެ ދެއްވަވާ، އެބައިމީހުން އިމްތިޙާނު ކުރުމަށްޓަކާ. އެހެމަ އެކަންތައްތައް އެގޮތަށޭ ވެގެންދިޔައީ. އެހެމަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަހަރުމެންގެ މައްޗަށް ދަރުމަވަންތަވެވޮޑިގެން އަހަރުމެންނަށް ރަޙްމަތް ނުލެއްވެވިނަމަ އަހަރުމެންނަށް އެކީގެ އެކަލާނގެ އަދި ގަނބަވާލައްވަވާނެ. އެމީހުންނަށް ހެޔޮ ވިސްނިގެން އެމީހުން އެނބުރި އައި. ދެން އޭގެ ފަހުގަ، މީގެ ފަހުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދުނިޔަވީ ޙަޔާތުގަ މި ދެއްވިފަވާ ތަކެތީގެ މިސާލަކީ މީކަން ބަޔާންކޮށް ދެއްވަވާ، ދެން އެކަލާނގެ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ އުޚްރަވީ ޙަޔާތުގެ މަތިވެރިކަމުގެ ވާހަކަ. މީ ދުނިޔަވީ ޙަޔާތުގެ ކަންތައްތައް ވާ ގޮތެއް. ދުނިޔޭގަ، ދުނިޔެމަތީ ދެވިފަވާ އެއްވެސް ކަމަކީ އެއީ ތާއަބަދު ހުންނާނެ އެއްޗެއް ނޫނޭ. އެ އެއްޗެއް ނެތިގެން ދާނެ، އެ އެއްޗެއް ބީވެގެން ދާނެ، ހަލާކުވެގެން ދާނެ، ނެތިގެން ދާނެ. އެކަލާނގެ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ، އެއީ އުޚްރަވީ ޙަޔާތް. نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ. އެ ޙަޔާތް، އެ ދިރިއުޅުން، އާޚިރަތުގެ ދިރިއުޅުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ލައްވާފަ ވަނީ ބިންމަތީގަ ބޮޑާވެ، ބިންމަތީގަ ވަރުގަދަވެގެން އެ އުޅޭ މީސްމީހުންނަކަށް ނޫނޭ. وَلَا فَسَادًا، އަދި ފަދައިން ފަސާދަވެރިވާ މީހުންނަކަށް ނޫނޭ. وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، ތަޤްވާވެރިންނަށޭ އެންމެ ފަހުގަ ކާމިޔާބު ލިބޭނެ. އެހެން ތަޤްވާވެރިވެއްޖެ މީހަކަށޭ އެއީ އުޚްރަވީ ޙަޔާތުގަ ކާމިޔާބު ލިބޭނެ މީހުންނަކީ. އެހެން އުޚްރަވީ ޙަޔާތް ވަނީކީ ބިންމަތީގަ ފަސާދަކޮށް، ބިންމަތީގަ ބޮޑާވެގެން އުޅުނު މީހުންނަކަށް ނޫނޭ. ބިންމަތީ ފަސާދަކޮށް އުޅުނު މީހުންނަކަށް ނޫނޭ އުޚްރަވީ ޙަޔާތް ވަނީ. އުޚްރަވީ ޙަޔާތް ވަނީ ތަޤްވާވެރިންނަށް. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބިރުވެތިވި އަޅުންނަށް. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މިކަން މިވަނީ ބަޔާން ކުރައްވާފަ. ކޮންމެއަކަސް މިހާވަރަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ޤާރޫނުގެ ވާހަކަ އެކަލާނގެ ގެންނަވާފަނީ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޙާދިސާއިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިގެންދާ ޢިބްރަތަށް ބަލާލާއިރުގަ އެންމެ ފުރަތަމަ އެއްކަމަކީ އެއީ، އެންމެހާ ރިޒްޤަކީ އެއީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މިލްކުގެ ދަށުގަވާ އެއްޗެއްކަން. އެކަލާނގެ އެދިވޮޑިގެންނެވި އަޅަކަށް، އެދިވޮޑިގެންނެވި ވަގުތެއްގަ އެކަލާނގެ އެތަކެތި ދެއްވަވާ. އަދި އެކަލާނގެ އެދިވޮޑިގެންނެވި ޙާލަތެއްގަ އެތަކެތި އެކަލާނގެ އަނބުރާ ގެންނަވާ. އެހެމަ އެއްވެސް އެއްޗެއް، އެއްވެސް ރިޒްޤެއް އެއީ، އެއްވެސް އަޅެއްގެ ސީދާ މިލްކެއް ނޫނޭކި. ސީދާ އަސްލު މިލްކެއް ނޫން އޭކީ. އެ ހުރިހާ އެއްޗެއްގެ މިލްކުވެރި ފަރާތަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ. މިއަދު މީހަކަށް މުދާވެރިކަން ދެއްވި، އޭނަ މަރުވުމާއެކީ އެހެން ބައެއްގެ އަތްމައްޗަށް އަނެއްކާ މިލްކުވެރިކަން ދާނެ. އެމީހުން މަރުވީމަ އަނެއްކާ އެހެން ބައެއްގެ އަތްމައްޗަށް ދާނެ. މިގޮތުގެ މަތީގައި އެ ރިޒްޤު ދާނެ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާން ކުރައްވާފަ ވަނީ، އެ ރިޒްޤު ދެއްވެވި، އެހެން، وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ، އެހެން ޤާރޫނަށްވެސް އެ ކަންޒުތަކާ އެ މުދާވެރިކަން ދެއްވެވި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ. އޭނަ މަސައްކަތްކުރުން އެއީ ސަބަބު. އެހެން އަޅުގަނޑުމެން ވަޒީފާ އަދާކުރުން، އަޅުގަނޑުމެން ކެއިން ބުއިމަށްޓަކާ، މި މާނައަކީ ކާންބޯ އެއްޗެއް ހޯދުމަށްޓަކާ މަސައްކަތްކުރުން އެއީ ސަބަބު. އެކަމް އެ ސަބަބުގެ ހިފިޔަސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މިންވަރު ނުކުރައްވާ ކަމުގަ ވަނީނަމަ އޭނައަކަށް ނުއެއް ލިބޭނެ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ސަބަބު ލައްވާފަވަނީ. އަޅުގަނޑުމެން ޖެހޭނީ މަސައްކަތް ކުރަން. އެހެންނަމަވެސް އެއީ އެކަލާނގެ ދެއްވެވިއްޔާމު، އޭނަ ކިތަންމެ ވަރަށް މަސައްކަތް ކުރިޔަސް އެ އެއްޗެއް ލިބޭނެ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެކަން ވަނީ ބަޔާން ކުރައްވާފަ. ދެވަނަ ނުކުތާއަކީ، މުދަލާ ފައިސާވެރިކަމަކީ މީ ގިނަ ފަހަރަށް މީހުން މަގުފުރެދިގެންދާ އެއްޗެއްކަން. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެބަޔަކަށް ރަޙްމަތް ލައްވަވާ، އެބަޔެއްގެ ހެޔޮ ވިސްނުން ދެއްވި ބަޔަކަށް ފިޔަވާ. ކުރީގަ އެ ވާހަކަ ހިނގައްޖެ، ދެ ބަގީޗާގެ އަހުލުވެރިޔާގެ ވާހަކައިން ވެސް ބަޔާންވެ ހިނގައްޖެ. ގިނަ މީހުންނަކީ އެއީ މި ކަމުގެ ތެރެއިން މަގުފުރެދިގެންދާ ބައެއް. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެބަޔަކަށް ރަޙްމަތް ލައްވަވާ، ހެޔޮ ވިސްނުން ދެއްވި ބަޔަކު ފިޔަވާ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މުއްސަނދިކަން ލެއްވެވި ހެޔޮ ރަނގަޅު މީހުން ވެސް ލައްވާފަވޭ. ކުރިން ބަޔާންވެ ހިނގައްޖެ ޛުލްޤަރުނައިން ރަސްގެފާނުގެ ވާހަކަ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މުއްސަނދިކަން ދެއްވެވި، އަދި އެނޫން ވެސް އެކި އެކި ފަރާތްތަކަށް ދެއްވެވި. އައްޔޫބު ޢަލައިހިއްސަލާމަށް މުއްސަނދިކަން ދެއްވެވި. ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމަކީ އެ ގޮތަށް ބަލާލާއިރު މުއްސަނދި އަދި ރަސްކަލެއް ގޮތުގަ ވީ ބޭކަލުން. އެހެންނަމަވެސް ހެޔޮ ރަނގަޅު ގޮތުގަ އެކަން ބޭނުން ކުރައްވާފަ. ތިންވަނަ ނުކުތާއަކީ އެއީ، މާތް ﷲ އަށް އީމާން ނުވާ އަދި އެކަލާނގެ އުރެދޭ މީހަކަށް ދެއްވާފައިވާ މުދާ އެއީ، އޭނަ ލިބިފަވާ ހެޔޮ އެއްޗެއް ނޫން އޭކީ. އެހެން ވަރަށް ގިނަ ފަހަރަށް ބައެއް މީހުން ބުނޭ، ބައެއް މީހުންނަށް ލިބިފަވާ މުއްސަނދިކަމަކީ އެއީ އޭނާގެ ނަސީބުވެރިކަމަށް ދަލީލުކޮށްދޭ ކަމެއް ކަމަށް. މި ހާދިސާގަވެސް ބަޔާންވެ ގޮސްފަވަނީ. ބަނޫ އިސްރާއީލްގެ ތެރެއިން ބައެއް މީހުން ދެކުނީ ޤާރޫނަކީ ވަރަށް ބޮޑު ނަސީބުވެރިއެއްކަމުގަ، ކާމިޔާބު ލިބިފަވާ މީހެއް ގޮތުގަ. ހަމަ މިގޮތަށް މި ދުނިޔޭގަވެސް އެގޮތަށް އެކި މީސްމީހުންނަށް އެގޮތަށް ލިބިފަވާއިރުގަ، ބައެއް ފަހަރަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އުރެދޭ އެކަލާނގެއަށް ނުކިޔަމަންތެރިވާ އަޅުންނަށްވެސް އެކަލާނގެ މުދާވެރިކަން ދެއްވަވާ. އެ މުދާވެރިކަމަކީ އެއްވެސް ހާލެއްގަ މީހާގެ ކާމިޔާބާ ނަސީބާ ގުޅިފަހުރި ކަމެއް ނޫން އެކީ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެކަން ބައެއް ގިނަ މީސްތަކުން އެގޮތަށް ބަލާތީ، ގިނަ މީހުން އެގޮތަށް ދެކޭތީ، މުއްސަނދިކަމާ، މުދާވެރިކަމާ، ކުރިއެރުންތަކާ، މިކަންކަމަކީ އެއީ މީހާގެ ނަސީބު ކަމަށް ދެކޭތީ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޙީ ކުރައްވާފަވަނީ، ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه. އެހެންމާ، އަދި އެބައިމީހުންގެ ތެރެއިން ބަޔަކަށް ދުނިޔަވީ ޙަޔާތުގެ ޒީނަތްތެރިކަމުގެ ގޮތުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެ ތަކެއްޗަކާ މެދު އެބައިމީހުން އިމްތިޙާނު ކުރެވުމަށްޓަކާ ދެއްވާފައިވާ ތަކެއްޗަށް ތިބާ ނުބަލާށޭ. އިމްތިޙާނަކަށްޓަކާ ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ވާނެ މީސްތަކުންނަށް މުއްސަނދިކަން ދެއްވާފަ. އެހެން އެގޮތަށް ދެވިފަވާ ތަކެއްޗަށް ނުބަލާށޭ. ورزق ربك خير وأبقى. ތިބާގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ ޙަޟްރަތުގަވާ ރިޒްޤު މާ ހެޔޮވެގެންވޭ އަދި ދާއިމަށް އޮންނާނެ. އެހެންމާ، ދުނިޔަވީ ޙަޔާތުގަ މުއްސަނދިކަމަކީ އެއީ އެކަމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރަންޖެހޭ ކަމެއް، އެ ރަނގަޅު ގޮތުގަ ހޭދަކޮށްފިޔާ ގިނަގުނަ ޘަވާބާ ދަރުމަ ލިބޭ ކަމެއް. އެހެންނަމަވެސް މީސްތަކުން ތެރެއިން ގިނަ މީހުން އެ ފިތުނާގަ ޖެހި ޙައްޤު މަގު ގެއްލި، އަދި އެފަދައިން އެމީހާއަށް ނުބައި އަޚްލާޤީ ސިފަތައް ވެރިކުރުވާ އެއްޗެއް މުދާވެރިކަމަކީ. ބޮޑާކަމާ، އަނިޔާވެރިކަމާ، އެހެން މީހުން ދަށްކޮށްލުމާ، އަދި އެފަދައިން އެހެން މީހުންގެ މައްޗަށް ގަދަވެގަނެ، އެހެން މީހުންގެ މުދާތައް އަނެއްކާ އިތުރަށް ފޭރި މިފަދަ އެންމެހާ ކަމަކަށް މަގުފަހި ކުރުވާ އެއްޗެކޭ. އެހެން އެކަމަށް ރައްކާތެރިވުމަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަންގަވާފަ. ﷲ އިރާދަ ކުރެއްވިޔާ، އިންޝާﷲ، މާދަމާ އެހެން ހާދިސާއަކާއެކު އިރާދަ ކުރެއްވިޔާ ބައްދަލު ކޮށްލާނެ. ދުޢާއަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހެޔޮ ވިސްނުން ދެއްވެވުން. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ދުނިޔަވީ ޙަޔާތުގަވެސް ކާމިޔާބު، އަދި އުޚްރަވީ ޙަޔާތުގަވެސް ކާމިޔާބު ބައެއްކަމުގަ ލެއްވެވުން. އަދި އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެބަޔަކަށް ހެޔޮ ވިސްނުން ދެއްވަވާ، ހެޔޮ ގޮތަށް އުޅުމުގެ ތައުފީޤު އެކަލާނގެ ދެއްވެވި މީހުންގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެން ލެއްވެވުން. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.